Kilim 2026 festivali Haydar küüyündä tradiţional geçirilener 2013-cü yıldan. Bu yıl enilendi lokaţiya, bu yıl olacek çok musaafir, eni programma hem dä mutlaka teklif. Kultura evin başından Köse Anna sizi çaarêr bu festivalä katılmaa. Kilim festivali Haydarda gagauz kultura, ustacılık hem aylä tradiţiyalar yortusu. Festival 2013-cü yıldan geçiriler. O adalı gagauz kilimciliini korumaa hem yaşatmaa. Kilim gagauzlar için o ev gözellii sade diil. İleridän kilimneri bütün aylelärlän kırardılar. Kızlara çeyizlik mutlaka evdä hazırlardılar. Bunun için koraflarda hem ornamentlarda halkın istoriyası, simvolları gösterilerlär. Kilim 2026 festivalini Haydar küüyündä bu yıl enilenmiş lokaţiyada geçireceklär. Pay alannarı hem musaafirleri eni programma bekleer. Festivali geçirmäk için çok gözäl bir zonayı hazırlêêrız. O zonayı kendi ellerimizlän yaptık, deyelim. Ölä bir gözäl bir ideyamız vardı bizim. Eski gagauz evlerin ornamentlerini geçirmää bizim muzeyin fasadına. İştä, yani, burası bizim muzeyimiz. O bizim tarihimiz, bizim gagauz evin ruhunu hissetmää deyni. Taa çok biz bölä bir proekt, deyelim, geliştirdik, ama para bulamayınca biz danıştık bizim küüdä insannarımıza. Saa olsun, var ölä insannar, ani bizä yardımcı oldular. Varınca söleyim. Georg Georgiç Bijinar bu iştä yardım etti. Da bizim Dom kultura çalışannarı, muzey çalışannarı, primariya çalışannarı, biz hepsimiz, nicä volontör, neredeysä bir ay burada işledik, boyadık, yaptık bu işi. Onuştan festivalä hazırlık neredeysä biz hazırız, deyelim. Da bu çok taa gözäl oldu. Neçin bän bu yıl hissederim, ani bütün küü sanki toplandı da festivalä hazırlanêr. Bu taa, taa, taa gözäl olêr aslında. Bu yılkı ideyamız bizim yapmaa festival, nicä bir büük meci, deyelim. Biz kilimin yapılmasının bütün yolculuunu göstermäk isteeriz. Yani bütün proţesleri, yapaa paklamaktan, yıkamaktan taa düzenä kadar. Onuştan herbir pay alan, yani küülär, kim gelecek, herkez bir master-klasa katılaceklar. Kim yapacek, kim boyayacek, kim nersä yapacek. Biz nicä dokumacılık küüyü, biz düzen koyacez da yapacez. Bu yılın bizim ideyamız bu festivalda yapmaa bir kilim, 100 el kilimi. Yani herkez bir ipçääz o kilimä dokusun. Da festivalin bitkisindä bölä bir kilimcik biz yapmak isteeriz. Herkez katılsın bu işä. Genä hepsini bekleriz. Beki bizim Moldovanın kuzeyindän arkadaşlarımız gelecek, beki Türkiyedän gelecek arkadaşlarımız. Herkezä kapımız açık, hepsini bekleriz. Kilimlärlän katılacek bizim küülerimiz, şehirlerimiz, her zaman kim pay alêr. Sanêrım, onnar geleceklär genä. Hem dä biz bu yıl bizä büük yardımcı olêr genä Датский культурный институт. Onnar getireceklär büük bir programma, çok interesant master-klaslarlan. Onnar bir programma baalı ekologiyalan. Onnar, biz ayın 21-dä küüdä yapacez büük bir proekt, temizlemä proekti, subbotnik deyelim. Onnar da katılaceklar. Onnar temizleyeceklär bizim Lunguţa deremizi. Hem oradan çıkan bütün çöplerdän isteerlär bir kilim yapmaa. Ölä bir proekt var. Lunguţa kilimi. Bakacez, onnarın o ideyası. Bän ideya verdim, ani bizdä Lunguţa deresi var ve ölä bir Lunguţaya baalayabiliriz bunu. Bakalım, nasıl olacek, bu enteresan. Herkezi davet ederiz bu iş için. Onuştan taa bizdä olacek enteresan uşaklar için художественный master-klaslar. Bunun için dä geler çok insan. Onuştan programmamız büük. Herkezi bekleriz. Herkez pay alsın. Çok aktiv pay alsın. Neçin diil sadece, yani, görmäk. Burada çok katılmak için fırsat olacek. Hem kilimcilik uurunda, hem dä master-klass uurunda. Onuştan sanêrım, bizim festivalimiz bu yıl pek aktiv olacek. Ustaları da bekleriz, hepsini bekleriz. Bizim park bölgemiz özelliklän hem ustalar için açık olacek, hem master-klasslar için. Burası, bu bölgemiz olacek sadece kilimcilik bölgesi, kilim sergisi hem master-klass bölgesi. Park bölgesi dä olacek imäk zonası. Biz bu yıl isteeriz, ani imeklär dä olacek, mecidän sora ev saabi herkezi davet eder bir parça ekmek imää. Bu yıl da bizdä ölä olacek. Bu yıl biz, bizim küüdän organizaţiyalar, şkola, primariya, sadik, onnar imek yapaceklar. Mecidän sora da çaaracez herkezi imää. Bakacez, nasıl olacek. Onuştan bizä taa lääzım yardım, sponsorski yardım, o üzdän beki kimsey taa küüdän, pek bekleerim, ani kimsey taa bizä yardım çıkacek. Onuştan bu festivali bölä geçirelim. Bütün küülän yardım, yardım, yardım. Omuz omuza, nicä deerlär. Bakalım. Hem dä en önemlisi, tradiţiya yaşêêr o kadar, ne kadar onu boydan-boya korudêrlar. Bunun için Haydar kilim festivali kilim yortusu sade diil, ama kolaylık Gagauziya kultura anmasını korumaa.